पुरै त्रिशूली। आमा, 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 live, live यो चाहिँ है guys, यस्तो live छ। ओहो, पुरा dam फुटेर आयो यार। पुरा चाइनाको dam फुटेर आइरहेछ। आमा, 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 ल। यहाँ हामीले अब, ओहो यार। यो पुरै dam फुटेर आएको, dam फुटेर आएको। यो घर गयो यो, ल। ल, त्रिशूली बजारै गयो यार। ल, गयो यार। ओ, ए सिला, यता, यता आऊ। यता आऊ, यता, यता, यता। आमा, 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 यार, बजारै गयो यार। बसौँ त, यहाँ नबस, यहाँ नबसौँ, ल। अलि टाढा बसौँ, टाढा। यो पुरै। ल, घरहरू जम्मै गयो, ल। ल, घरहरू जम्मै गयो। यो पुरै, आमामा, dam यार। Dem ako matlab dem nang ludung de. Dem nolu okem lutum lamang ai, Komkar dolung ai. Panggi pona belik tula. Dem nolu kapa dem lulamang, Komkar dolung ai. Dem bem lutum lapa lagi dung da. Lutum mar dem hura orang pendar tete lang kamyam dulu. Jinda ki penyam pai do. Kula mai. Ketura nem ko bu, lengko pin ngo ko ludung. Lengko pin hajara nyom ko hotok apa ngirai. Poro li pena. Okay ke. Ngo da panyam. Bu ngan ne ko mi dana. Minyong lo nyom nyong mun hem. Mi ne na. Kapa de lo nolu. Hea tolang, nolu hea, nolu uge dak imo em ne. Nolu Komkar dolung kadun ne, henggi tedung, nolu henggi tedai. Nolu kadun ne. Delokke mong tat ketu, nolu karpon tat ketu. Tat kemam de nolu uge de maheng maheng ibom jumma. Aba dong nok kan nanu. Demo. Nibo ane kiri hajira kon don tapula. Komkar de pio ma melo, nibo ranggi ko kapula. Dem hilo kondo kondo selo, hilo kake balu kana mi kebalu ne ke ndo ne. Dole halo ru mi tu anam, bokori tak kala ito. Kla de, okun de ga ma de kapori tak lo lu ne. Bulu de ne, kelu ke ma de, bumbu de ne lo, lupa lagi lu da, lupa me ko lu di to kon, dole mi lupa kuat. De na me ko lu kono kebang, tan mang, malang lu, awi, amin ke mang lu. Dem delo. Delo lo ngam. Kon kono lu nga. Nolu domo no kapura. De kebang kon lo takam lo ngam. Kebang em dukito la me nolu he afek para na. Komkar kebang luku yang kompoi na ama tete. La se lo poi na lo memang. De. Dem kamang milo hirum kompi kara. Ngolu ram ingun delokke ngolu hu pakapa. De, mitu mira inga kolo kenmang, ari ako ari ni jun paton ken sine ngolu hu pakapa la kolo sa pa ngolu kenmang. De, Komkar ba da, da ga da kula lo itana ngolu hilo, emo sai ne lang, la ga ni kula jari pi ngolu, la ngolu paru ngolu, ila kumin hoi la tadung. Abal la la ngolu ro yera. De, ngoke amo itana ngolu, bisi kalak ngolu akom. Party ke ngoke amo ina atkat ande kolo rumu hola. De nama ko abal de bilen na tere kendu ke. Bilen na kom kangken ne. Dem de kapa. Dalam rohan. Ngoke mo tale hangin kamang kapila. Ngo hiyo party him kumin kidung. Ngoke mo hangin kai. Panggi um na konji de, hiyo ben da kon ben da mapa. Kapa ngoke dite, ngoke mo nem ngoluke. Pina mo nem kobi dola, Komkar de ngo pina do. Hiro la juk ko kono Panggi de bendu nila. Dem ngo rai pa tat dilu. Ngoluke iye ru, dem de kapa. Delokke, hilo, Bogum Bokang Kebang ara rem. Da, Komkar dolung dalu takam tani hidung. Da, emo sain hi, ala pa Panggi ba pa, ina kola imana, kari kani pide melo. Ngolu ngala ho kom, ngolu kola kalang kom yana. Lim kani kolang, kom ken kani, koi ngak ken kani hilo, koi pide ngak ken kani hilo. Erang kola kani patong orang ngolu, abal lama na karun, bom kagaran. Da, ilang kuma long dolung bang kohi. Ikong lo me pulik tu. Delok legape ngom duna na, mengki mi lokom, ari gam raun nam lok aktoka. Delokke ngo Panggi abiya men ngom order ila ka ngo Panggi lo en men ge. Ngo Panggi lo. Henry lo koma. Hai ko ye lo koma. Henry lo koma. Hilo ma lo kam yemang amo ye ni le huat ye kom. Tale ko le tale na to ko Panggi ke nat ko lo ngo. Dalla muru na na. Ri ba ya ke nat ko lo na la muru. Tale le ri ngapi lo nan men ke la muru. Mabala manere. Ngoke mo dita terem ko mo na terem ko mo ne kisingan. Ayi sidu dita pan ban bon sidu. Pami kerem ko bagi bagi ranna. Ko paramo patom hiar urus ye mane. Delok lega apa. Koga among hoi nolu lam tokom. Tuting delok buging gíta. Hai naru ko talak sama biang ya. De, inama nolu, aba, eloke, hiloke bokong bokong, alakong tadung aba. Dem ipanamem ito. Itu akom, aba dem lala, emosai nem itu akom. Belo, bela belo, be ngolu paga, ekorang gele, ko imoku maju. Emílo, ba ngolu rago himílo, legar airunena. Kokade mayaling mílo de, nolu bala ana ya, be mirum doyen de. Riga pangkang ko, ani ko bala hiling mílo. Kokade kaya mainena. Mali mai nena, balok ato ya nena. Pai nugi emnam mang, aipé hobu nyenena. De, yeni ngam, yeni pa, hupak, abu kurio pa, manyi ko nyi ko, inam pina, panam ning nam lo imadam. De, ngolu kom aba, ngolu ko yadam, ma Komkar mo, Komkar nibo míla. Hibo takama bagi, wal ai nga lang iru yim. De, aipé da ko mi lorok kuduna. De pa, ronnam de, ngolu Komkar itoka. Dia mo mapéka. De, belo, gadig míla rekal ya mílo, nolu, awal lala emosai mena kina mai. Bela mi kahil dia bela mi lum doi, ngolu de Komkar tu akom. Awal lama na de ngolu, mi lum dol men ga mai. Dem, belo poi na kon, belo lama mai. Ngondung, de, kahi, dati na kébang lulangkom, luin tete mang. Ngulum apar Siang anam hin, ami ateran ye. Mi ba moli lakom, Komkar molo rele rele lakom. Maropa, para pile, inalohin. Hílokke konam, ikenalo liya mílo, kotola. Dam ami dema, pat pin nanda pelutola. Potena pain patola. Ami ni kako kamaren, kamaro luinyen mande. Heko kouam, aipé lumíla delona. Aipima me huko, heko ko mauam. Bup yem na ma dolu yar be bon bon na man tatpala. Abala subla ko lenjilum lalang yem, depet kuin tapala de. De, ngo dolong me luindu. Anyong pololu kabung pemaling lang. Piojum malong. Ami tani iye, ama re pen hama bara ke anga mubom dola. Ahe amom kamane, menuba ko nge. Oindo, ngolu riga ke biang he. Makbo riga miba bomna. Makbo suding amai. Ibun ge ingke ne terek belok. Ami makbo dunam bom dolong pie para ibo dolong ngoluke ikai. Ina madam riga ike na no lumen bu ila kong ngolu kere kong. Kola hap kumílo. Ngolu hote ange ima ilo la. Kongo loge, ya kongo loge. Ami iren ye. Ékum lo minuwa ko kadung ango ya idu. Keri ko kadung keri itung. Dem kola keri ko hat bom dolang kula. Tuten lo iye ko am mai ngolu. Nolu 60% de, 40% de. Toma na luku na tani hilo lubitu. Ilo na boni bubu na ai runda bani kídí ando mo kunda. Waduh. Yeto nam lokom. Kebara lubu luboto. No PFR. No dam. PFR inap de. PFR ika na nolu meku na kutatu. Hati na war warting ko. Bigela mekubaye. De ngolu duge, nolu ha PFR ika moe mudung. PFR bika la ila ilo inam ko ikai. Nolu tu kama la uya min pa holu. Nolu tu kain nu kolem ko. De ngolu buliam nolu bike lagi e. Ngolu muin ngolu tela hidak lo. Noluke hilik lagi e. Aiga tu, dai iye maya aiga lari kina nolu tu. De Komkar gu ngunai. Runa bani kídínga tatgap langka. Nolu muitam. Ngolu gasa ngolu. Takengkai. De nolu Komkar ai de. Amo oma him. Ko ko him. Delokke. Tatgap langka. Akone, him nolu, iko him, damin, uri ai holo, iye, ditai beri, parawai beri, no, nolu blumen do. Hi, mo botteruna, enoge, si pinye iko, migom ko kadung, bimo, yanma kandula, inkato, inkato nandulo, hi ai re, uarda, tete, hi kere boko, uri ke tede. Delo. Dek tete hela tenyu nana solo dam ke moko binte di be bisa ke iye ne. Dek tu menyi kita kero. Solo dam. Bek tarawai di ko ke mihin ati idik la bagi e ko da parong ke bede. Him nolum tukurai na mega lunge ko lo nolu. Langue, bede mangue. Ngolu mimem tu, ngolu holo, ngolu kehembai kodu nem, ngolu kehembai i kodu nem ngolu kom. Ngolu belokke, iko belo ilangkala. Kodu nana, kena belum de nana de, pahengan be ilangkala, Assam be ilangkala, ngolu kodu na. Ngolu ringa be, ide ida kom. Minority imana. Minority be, kada idune, ékum lo kola, ami kei ko kadu men, kena walik tu la, kona kena ko hala hapla mai ngolu. Minority mulu. Ahe mama tolorige, ami rutum, ami kolelo, ami adi narorige, ai komina kama. De, ami e, muntane lang kamane, boja do, delo lega, delo nolu Komkar dolu hi, amun getum, Aru, nolu ina tani gina, ina kamang, ina nolu, holo PFR hua ika moye, munla atu. Nolu ko tatu la social media lo, hua ke chief minister agom. Nolu original documents am latung. Nolu ke biena biin kai. Kala latung ke na tanna me nolu Aadhaar card am latung, nolu pan bukam latung de original. Detu di lo ko ma indo mana kai kai. Delo nolu bawa am bikin bitung, delo ko kai. Ina me nolu kola mai. Kopka nolu na me. Pangge, pangge dong lui, ngolu bingkage. Ngolu kom, duge bela pangge ke, igure nana. Bimong ko igure lagi ya. Ngolu he bimong to ngolu. Komkar ni ngolu boja ini. Ngolu Komkar tu lagi mo, ngolu kota lo ko minang kamai la. Nolu iya. Nolu ano, ludu, idu me. Nolu kana me, ami kanu me ma, deke ma. Remda lo, kala lo, ilo kom nolu hekena, ami lagi mau, ami am sene sa iti ma, tam na o. Komkar u mu na inam. Kuntu, Komkar u mu na ina, idu, baru ma, to ai idu na. Nolu ami imin muita no. Iko lo ngolu kodu, delo mega kaya ko munde. Siaba ide, siaba ina da ai pewe na ida katu. Social media lo dagen na pida to kane kia. Kia to kama de kan. Dina aru kane ke mai. Pio dum ami, pio me patani ina ke muina me kene mai. Kimi ki de latu. Delo lo Komkar hi. Mire nolu ko muito na. Yiga, poisa de bigla na pura bine mio. Yiga mida nalo dakke di ka ngolu, Komkar te kai ilu na emna, muila me, mana kono inam lo, nolu waktu do ngolu me ikumai. Nolu ngolu wana ma, kai la ko, koya na iye. Ngolu PFR ima nyemelo. Nolu tu itu pie, hini kai nolu ngolu me manye di, memaye. Hiang ngena ka, u ganna de, ngolu di pie hura ngena de, Komkar no maye. Delok lega Komkar e, ngolu nui nui ka, iye hile ka, ima nai. Nai ka emna nolu kumdu, nolu ami boje dung iye holo idoko, nolu boje toko, nolu ngolu ge ho, hia nui hi. Are te meto hi ka, hoko meto hi ka, lakpai rengko nolu iko nam kamae, nolu holo, aura rudo la nolu he nui ma nai sa, emna kumdu. Delok ke nolu, koe mela, ngolu kono mimurto, hua ngolu ime weku, paeko ngolu la pangaiku ne, ngolu kino dagu lagu ka dem luto ka dem lime na di orto di kuna. Hua kono mi dem kini ye, ngolu peye, peta kam, ngolu luta nai kam lime, ngolu dagu lina. Dei ma mi na we, kali ye, ngolu bulko dato ke. Ngolu mi na we, we la, kali lo, ngolu mule mema yidi, mema maye. Koni mi or hamlik tu la iye. Kotta ko iye. Dem nolu bebe luidu ngo. Luda hi, liga do lulok te. Ko bebe luidu ngo lu ari kila dudu. Polok. Ko lu ai ke ikon kom demoko. Iku nama nolu takame Komkar e menggabu langka nolu au hina ai nane de ikideke. Ai nane di ehalo domana ka nolu ikideke. Nolu au yaru mina mabia ikedu. Aba pahirat pe ila we bogone we le. Nolu pete nampe de nolu rebiade ko kadu. Aba hokko we. Iko bahe, nolu rebiade ko kaduno. Ko ite ko nolu rebiade ko kaduno. Nolu kaila la he ikina ayam, amie ko kebang ya, amie ko menik ananda. Ita kiri ti ngo kabom du, ngo si bobe, bai si ni du kabom du. Ai ko menik ananda, lo ko epsen ananda. De ila dolo ai dane ike de muita ngokta ike de loi ko ige. Ike poisa na hilo dinglar to. Luek ka na lebe elo daden da do Komkar de takame 90%, 100%. Tani gida hi noluka ina kamang ina me noluka ge. Nolu bring sam lalangka ikai nolu Komkar nolu. Nolu bring sam lai ela nolaka nolu bring lanam de nolu ati bilang mai. Nolu kotom pe lagi nolu. Sida lula. Kolomia habling mendie, panggian ko ready langka, kemau ko ready langka, ko riga pangkal ko ready. De ko lunda me, delok ke ato gedik kai. Gedik nama him, gedik nama him nolu, lutat ke la. Podiam ko nolu, imun ke la. Nolu ko mie la. Ati gedik ke mo lagi ma. PFR ika ala, abara lama nala, nolu komando idamai. Ngolu kiko kin mana ne. Ngolu luna bene, ngolu koro ko tombilu. Ngolu ai koro ko, ngolu duila koro sesa lega ruwe kula. Mami na ko dibo ko dibo. De ko holo ko bami arna kadu. De, ina be ngolu. He iman mae, Komkar ngolu. Aru, Komkar ngolu, abu ade kidiga bulu. Ngolu hekeda, him iyala, hekeda ite konor bai kuninga. Kolla boy ka modang ne, nolu, idunga kwa. Kolla nolu gera modang ne. De, nolu iru tula idu hon. Ida me, nolu, ige ko kamana, nolu hita, hige dakla, hingga dak laki ke ku tiku nam ka inam dem Komkar dolu mo hol iye. Pe me du kole mi ngam holu ha. Habling mini ka lagi ye. De pangge inam de ko riga pantang ika ya. Ko riga pantang na riga mini be ko ba. Kar ko de ba riga ko na de mur ka du. Ko riga riga ko mini di ibo mini. De men hol bur ko lama ta pie pa iman ka mo tom na. Dolu bere bere kula holo idu. Deke gam, gam engkom among kamae. Among ria gam ria botte anu. Galing gede ngul ko anu abin. Taki tak gam am tamin de motok ngo. Gam de doko ema. Tamin kunam lo abin ena ngo. Taki tak. Gam am tamin lo to. Ngul kebe ami alon ne gam kakuma gua. Gam dorkar kuma. Nolu gomme nani hila. Aher kama ekum kama belo. Iko lo gam. Nolu hibi ka die ko telo gam iye. Nolu hibi lubo hu dia. Hika lubo hu dia. Him du mo tula mo bai da him mo bai da nolu gam le ga. Hiki pero ga ga la iya takam gadu. Nolu mira nolu gua ke. Are manya mo do da kuma building ona nolu gua ona nolu kere koro koro ya na biki dia katta da be. Be tu ga da be kuda. Wa asam ba ilang kala wa takame du kai du lelenge. Buria ba hikaye Komkar dolu nolu. Takame nombor buria hikaye Komkar dolu nolu. Ina ba abu di du ko yo wiro itu ina ba mama ko wala ba lurida. Program sok chief advisor. Si kerja ngoluk Komkar head gam si ngolung kama naika 2016 nok sip log ya ne bu ngolung kama ngendung. Atken do. Dolung gede, dolung ngolum kamang dupa, agu agom kon tanmam yepa. Ngolum lukapa adung. A imam na dan dulu mapa. Apa lumaina? Ngo imam mana ngom kon lukapa. Si ngolum lulundung kamang ngolum. Karkongo si mongo. Minyong ngo pateng ko pateng ni, Panggi ngo. No, Komkar among sili kilang, geru engkokung, sikokung, no MOU sign tu mel, yengkom lumai. Iji no, ngolue tak tak pie. Sia duik sim, nok MOU sign nam simna ngolu, engke kapa aruna, katke kapa aruna. Lega de kape. Kejo, Komkar lune luto, Komkar dolu man. Dolu lok lega pura kamana, nolu tatpo tatpo, hingga belu bola nai. Komkar dolu MOU sign motuna. Ngoluk slogan no kadung, no PFR, no dam, no survey. De ngoluk slogan da. PFR kolang survey ko, de ingkoluk la ledun da. Dam ke leke lak ke emin de. De tarik dung, tarik mang de metoka. No kamu membisi toka, kapa pona mang lubika de Komkar. Ken mara, ken mara pun utok ane loke sakori inde society lo yama baka. Ami lumen sila mae, sorkari lumen sila mae. Upak ngo lumai, Komkar em sikapa. MOU sign motu na. Nolu sakori mapa nolu ken botua malo, bulukom sign maya. No sakori nem dudung nom dutak simang, kaka nem dudung. Sakori na de society ager lo gerala pemu pelagi ma. Bu DC ma lulik sila maya, bu secretary, minister lulik sila maya, even MLA kom lulik sila maya. De de keto. Delokke Komkar a, nolum kagos situ kampo-kampo atung, him no pori gimang ko ngoluk kerapa kai kain tu. 11 years pe, engko silo, sip silo yedu, ken ko ken ludu. Sakori lo dina de ken mai, ngolu kera lo dan pori gimang ko. Nolum, ngolum public em injo telokom, jekube lokom, bole belokom, bema kandulutung. Public e toma melongo dam imo mai. Acha delok longem, huba PFR ko nolum na saila, yalla murkong laga, anyi lok, aum lok, lingnom la, PFR sign mutu. Mobile si kaduda, ngo compensation em kuam bita wong. Ati sim dulu takarung gaman. Kaba ngoluk tatkolo yaduna meduna. Mobile dong. Ngo dam compensation em public em bin tabong aptung. Agdong, Arun Bumilo, Itanagar lo dulentung. Pim nolu kanun gaman. Karolang kom itipe idun ya. Dera keto. Deloke, bolong na bunyinga nolu kare mapeka. Mibo da ponggo arodang. Tatponim kom lue, tanyinam kom lue. Nguran kom kang ngo, botung ngo, bolu me, ai jipa, ai ami pemung situai, ngolu silo Siang dam ko sign nang ela, sike pengom bomolo tungem kom tumo tung, temeng kisilangka. Telokke, bolum na bunyinga, tolukom, yai nitomem, yai do ingem bom du piju. Nok lega pengom botu yai, bomolo jiko, bomolo glaban na butu namoko. Kinayum jiko, kinayum glaban na butu namoko. Dangol kin lubi jo. Mino terere, kinla terere. Menggap gelangka. Inama botung kola bold kom lango yai melokon noke. Aba, bola lo mo bomo rik lau la bul ma melo. Em nama kuko. Te supak, nolu yeme kom mupasi kumang. Siang damem MOU sign dem. Nolu ngkuluk MOU sign gela, abalang gela, dam dutum laine, yeng dami la golu laine, ento kasa, ho. Golu tum bo ento. Paper sign na rolu no. Tatkai. Ilangai mai. Dekom non revenue stamp paper lo, court paper lo sign tung. Nok, ugom ATM em latung. Nok Aadhaar card em latung. Ase noluk gam abu kuri noluk, gam galuk dia botte ana, amosia botte ana. Dem kom ke jilangka. Doing ko kaye. Delok gam idu ramai among em among moton. Em ye, em di ko kaye. Inama tatgap langka, menggap langka, si auni tom ko paye. Inama nolu me rupa ngo kom kan me bom ye kam ngo. Monggu ke biagie. Pasighat bai sim danger yaye. Monggu bai sim danger yaye. China ngete 60,000 kilowatts ko pubom dung, silo 1250 kilowatts ko, 1000 kilowatts ko puye. Kola among kaine. Adiem bonnam kai mai nolu. Adiem nyok kai. Komjo Adiem nyok kai. Inama, dem delo, dan do idem, delo kego society legang kuluaye. Konying ke Pasighat belok, ako, ato ku bengolu. Ako society e, general conference delo ngo agipaksi. Ako memluto, yang ke ako awe, Siang dam telo, ebom namelai, ebom manamelai, ako aude, em tolik pelagi ma. Bem, Monggu Banggu inem kom ngo kumsito. Nolu ae ae ami lurung kom nolu. Dam lega pe, nugul ba pe ka emto. Dem begela si boko bolu dolunge, ako dolunge. Lingem sign du. Em kom murkong ka bola nolu. Kokom nolum kamaya dupe. Ko ka boma. Teloka Upper Siang sok, Lunjing, General Conference ako ngo ibodak, ngo president e, district president e, bokor bolu dolu namo, tomnamem anyidung. Siang koda among koda dolu namo, tomnam ko anyigai, ano jong ke dapem kaimla. Dalo.